Adiós, casita bonita, casa donde yo viví. Adiós, todita mi gente, ya no vivo más aquí. Santo Dios y santo fuerte, santo fuerte y santo Dios. Y en una culpa y sea grave, perdónamela, Señor. Y esta alma hoy se despide, porque su hora ya llegó. Tu memoria quedó aquí. Wayatkat yaa julu'u tü waa'injakat shia jukuaippa tü wayuu ma'i wajannuukat. Naya amülu'ulii aka jünain tü 2004 amünaka, chatka chaya Bahía Portete. Na ju'unalaka na alijuna ashutüshiika chaya Bahía Portete. Wayatkat kiireein so'uteein jaa'in jamüin nakuaippa na wayuukana. Müsü sa'aya, müliashaatasü tü wapüshikalüirua chajatka chaya jüma Maleiwa. Achonnoojünüsü, nnojotsü maka tü jieyuukat tü tepichikat, müliashaatasü atüma na. A'yaajünüsü, achonnoojünüsü. Iwanajua walatawalüin chapünaa apünaa, wanalainjatüin jia tü wapüshikalüirua. Kayamülasü tü wataka porque waapüin tü nanüiki, nayakana nawaanajüin, nachuntüin tü kaaliiwaaka wamüin. Yaa aka tü piichikalüirua mmapa'a aka keemashaata yaasü sütüma mojutüin nakuaippa na Maleiwa, nayakana. Müliashaatain ne'e sütüma sa'aya. Malaka ayatsü tü wane nekiisaka wane jümaa müliain naya. Eesü eeka awatawaa nia joukua na palaaka süpüla naajüin o'uwataainjanain juulia, pero ayatshia antünüin anain. Yaa jünüshii ne'e ja'aka mma. Adiós, casita bonita, ya no vivo más aquí. Wayakana, wayuukalüirua, müliawaishaatashii waya süchiki tü wüinka, matüjüinreesü anta, kashiwaisü ne'e machikat tü wüinka, wattapawalüin jüntüin jümaa tü wamüchiakat. Kama'awaishii waya jünain joyojoyola, jünain atapaa tü wüinka, nnojoleesia. Jiaja müliawaika ma'i waya süchiki tü wüinka, matüjüinreesü anta. Son momentos infames. Son momentos infames. Son momentos infames. Maama. Toushi, chijiraa. Che, te'rüin maama na iraja. Nnojotsü pi'rüin? Jalejee? Cha'aya. Nnojotsü te'rüin. Ichaa yaa, te'rüin jia. Nnojotsü te'rüin jia. Piirakaa jümüin. Nnojotsü, nnojotsü. Kurela. Wainma wayuukana anoujashii jümüin türa, achi makai türa yolujaakat. Te'rüin süpülapünaa ouktüin tü toushikat, te'rüin, müsü jiyaakua wane jiet ka, kasuushaanasü mantain. Nnojotsü alawaain yaa süka shiimüin jia yaa süka. Yaa, ajatü apünüin ka'i, ayuishaanasü paala, jiaka jatü apünüin ka'i, ouktalaa müsü toushikat. Taya tü wanesükat e'rüin, tü tawalakat nnojotsü je'rüin, mojushaanasü waa'in jaa'u tia makat. Wakuaippa woumainka, wane mülo'uwale juya, müshii wama'aya walatirüin ma'i. A pesar de las dificultades, aquí estoy en mi comunidad muy feliz. Wanülüüka wale, te'rüin. Te'rüin wanülüü. Maaka, te'rüin wanülüü. Te'rüin. Anuu joo taya aküjüsü wane kasa yaa alatüsüka sulu'u, shiimüin shia. Süchiki piamasü tü laülaayuu olojünnüü. Wane ka'i o'unüshii olojüin, nousütaaka sümaa waneesü wanülüü. Maa aka nnojotsü natüjaa ajaa maa aka tü wanülüükat anamiale nia o ja'chire nia. Maa aka tü wanülüükat yaajaa, eesü shia, shiimüinsü shia. Maa aka tü wanülüükat yaajaa, eesü yaapünaa sulu'u tü woumainkat. Shiata ne'e tü taküjüinkat jümüin. Aishaanasü tee jümüin jiakana, süchiki tü ekawaakat süpüla otta tamüin tüü, yootüin tü jümaa, süchiki tü mürütkat. Tü mürütkat wamüin cho'ujaashaanasü süpüla chi wachiinkai. Yaa müsü maa aka eere naa'inyala wawalaajeein tü anyalakat jümaa türa mürütkat. Aisha cho'ujaashaanaka wamüin wayakana tü wayuukat. Maa aka anütaale yaaya, maa aka niakai keerüinle nia, wawalaajaweein tü nierüinkat jümaa türa mürütkat. Tü mürütkat yaashaanasü wamüin, aishaanasü wapüla. Süpüla süpüshua tü alatakat wamüin. Anüta süpüla türa amouyuukat maa aka eere ekawaa. Anüta türa süpüla tü wachinyuukat. Anüta süpüla lapü. Anü süpüla wainma shia kasa cho'ujaakat wamüin. Jiaka aishaanasü wapüla, porque ajá. Aishaanasü yaa wamüin, yaa neejecha, süpüla yootowaakat, maa aka eere kasa yaa alatakat yaaya wepialu'u, maa aka eere manna, maa aka eere aisha tü watuushikat maa naatajakat wayuu. Maa aka eere tü wayuu wapüshi wattajeeweeka, antüle yaaya, wekiraweein türa mürütkat, porque nia tü mürütkat yaakai wamüin wama'anakat, cho'ujaakai wamüin. Ajá, yaata ne'e, kettaasü. En el taller de audiovisuales fue una experiencia súper bonita porque aprendimos el manejo de las cámaras, aprendimos los tipos de planos. O sea, son una experiencia que no muy seguido lo tenemos, pero es súper. Aprendimos más con el profe, el profe es chévere, súper. ¿Verdad, profe? Aprendí muchas cosas nuevas, aprendí a escribir lo que es sinopsis, escaleta, escena. Aprendimos algo diferente que el profe nos enseñó, por ejemplo, los planos, como plano medio, que es desde la cabeza hasta la cintura. Aprendí a hacer mi propia historia, a ser la actriz de mi historia. El profe nos enseñó muchas cosas, como aprendimos a manejar la cámara y aprendimos mucho sobre el plano y muchas cosas más. Y el profe es muy chévere. ¿Verdad, profe? ¿Verdad, profe? 4, 3, 2, acción. 3, 2, acción. 5, 4, 3, 2, acción. ¿Será que demora? Ah, claro, ya, sí. Mírame. Esperanza entre la oscuridad. Cuenta la historia de dos pescadores. ¿Y esos peces se soasan para mantenerse más? ¿O esos son los que nos vamos a comer ahorita?